ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱮᱥᱤᱭᱟᱱ ᱴᱨᱟᱭᱤᱵ ᱱᱤᱭᱩᱡ᱾ ᱟᱨᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱚᱡ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮᱱᱟ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱝᱜᱚ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱦᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱨᱟᱯᱩᱨ ᱨᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱮᱱ 28 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱢᱚᱝᱜᱚᱞᱵᱟᱨ ᱧᱤᱫᱟᱹ 9ᱴᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱦᱤᱨᱟᱯᱩᱨ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱤᱭᱩ ᱴᱟᱣᱩᱱ 12 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱚᱡ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱣ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱳᱥᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱜᱨᱮᱯᱛᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱯᱚᱡᱩᱠᱛᱚ ᱥᱟᱹᱥᱛᱤ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ 29 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱵᱩᱫᱷᱵᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱤᱨᱟᱯᱩᱨ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱮᱥᱮᱫ ᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱷᱮᱨᱟ ᱮᱥᱮᱫ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱦᱤᱨᱟᱯᱩᱨ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮᱱ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱠᱟᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱰᱚᱜᱚᱨᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱞᱮ ᱟᱞᱳᱪᱚᱱᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱚᱨᱚᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱮᱢᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱮᱥ ᱠᱨᱤᱭᱟᱛ ᱵᱷᱟᱵᱽᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱵᱷᱟᱥᱟᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱹᱠᱤᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱩᱥᱢᱟᱱ, ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱥᱢᱟᱱ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱥᱢᱟᱱ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱥᱢᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱦᱟᱡᱚᱛ ᱨᱮᱭ ᱠᱷᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱹᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ, ᱛᱟᱨ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱭ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ, 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱯᱮ᱾ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱟᱭ, ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟᱹᱧ ᱟᱯᱮ 10 ᱠᱷᱚᱱ 12 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱥᱮ 15 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱛᱮᱠᱴᱤ ᱟᱥᱟᱢᱤ ᱥᱟᱡᱟ ᱨᱮᱧ ᱠᱷᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱯᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱮᱢᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱛᱮ ᱥᱟᱡᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱮᱥ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱳᱱᱳ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱛᱮ ᱠᱮᱥᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, IPS ᱥᱟᱦᱮᱵ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ পুলিশ সঙ্গে সঙ্গে অ্যাকশন নিয়েছে। তিনটা লোক ছিল, তিনটা লোক মধ্যে একটা লোক অলরেডি ধরা হয়েছে, বাকি লোককে ধরা হবে। আমি আশ্বাসন দিচ্ছি, এটা পুলিশ কোনোভাবেই কোনো আপনার জো অ্যাকশন আছে, পুলিশ সঙ্গে সঙ্গে অ্যাকশন নিয়েছে, ঔর ফার্দার এটা অ্যাকশন নিয়ে জো জো লোক দোষী আছে ওদেরকে ধরা হবে। স্যার, কি ধরা হবে? জো আসামি আছে, জো জো লোক এটা ঘটনাটা ঘটিয়েছে, ওদেরকে সঙ্গে সঙ্গে এটা ধরার ব্যবস্থা করবো, করে যে কড়া শাস্তি ব্যবস্থা করবো। তাকে কি মার্ডার করা হয়েছে? আমি অলরেডি কথা করেছি। ঠিক আছে, আপনারা বাড়ি যান। আপনাকে আশ্বাসন দিচ্ছি, পুলিশ খুবই তুরন্ত, খুবই দ্রুতভাবে এদেরকে, যে যে ঘটনাটা ঘটিয়েছে ওদেরকে